بخیر سر۔ پین احوال، جوڑ و خوش اس؟ کیر او، کیر او؟ چاسہ؟ چا کسر یو؟ جی ہو۔ مناک، ماشاءاللہ، نن ای، پل چاسہ۔ ہاں، بالکل، بالکل۔ ریڈیو بنگلور تو دی فون۔ کہیں ہم پارے نا، پہلے آڑے وہ حافظ کی بندہ خنی آ رہا، آڑے وہ لحسن دا۔ جی ہاں۔ ہاں، انہوں نے کدھر؟ ہاں، داڑھی۔ مارکو نا جو مارکو۔ مریک جوان، مریک نا۔ ہاں۔ اسہ بھل کشا تینا خوار والا تے۔ کشا، کشا تا، ایلو انت۔ ہاں نا۔ ہاں، ہاں، نا، بالکل، بالکل۔ او جوڑ، امر او سنگت؟ طبیعت، علاقہ، لشکر خیر جوڑ تکڑا؟ شکر، ربنا احسان، اللہ۔ یہ سنگت آدمی نہیں چوٹ ہے نا؟ ملو نا سال اندر سال۔ تو تعلیم نگری والا سنگت مسالے آدمی۔ چپس کھلے سے یا بغیر مسالے یو؟ نہ، ہر گڑا داڑے، ایہن داڑے، منجان خور داڑے، ایہن تیٹی نم تو لکھا۔ او بابا، دا مسالے یو چپس دا، ہاں، قروت مزہ ہے۔ تقریب نا او۔ کھنک بابا نہیں۔ اللہ۔ اچھا، پھر۔ جی حافظ۔ انت ایوان، جوڑ خیریت، خوش خیر؟ پین خیر حافظ؟ شکر۔ ماشاءاللہ، بس انداز ہوئی تک۔ الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، سرا بسنن، انا مجلس تٹی ننا اینو، نن اوفتا خدمت ٹی حاضر مسنن۔ جی ہو، جی ہو۔ اوفتو مجلس کینہ۔ ہو۔ جی ہو۔ کنے تینا موبائل نشان تسوٹ تا، پہلے امر نمبر امر خلے سگوا، نا نمبر خلکوٹ۔ جی۔ اچھا، ایلو ٹائم چاسہ؟ ٹائم ماشاءاللہ، اسہ پین اسہ پاوہ نمے نو۔ ہاں۔ یو فون ای بھی اسہ ہندن نمبر اس پارے، دا یو فون پا، نی کشے نمبر اس کہ نن حافظ آک انتن ٹائم ءِ چان۔ اچھا، یو فون ای پانہ او؟ یو فون ای پارے، گڑا ہمو نمبر اس یو فون کشا نی، 2062، ہندا نمبر ءِ بندغ خلے نو۔ ہاں۔ گڑا اودے انت کیک، دا یو فون ٹائم ءِ پائے۔ واہ، ماشاءاللہ۔ دا 62۔ او۔ یو فون ٹائم ءِ پائے بندغ ڈائریکٹ۔ واہ واہ۔ جی ہو۔ ماشاءاللہ۔ زبردست۔ بھائی مناٹ رے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اچھا، ایلو فرض کر موبائل مفے تو نے بھی ٹائم ءِ چاسہ تے پس انداز مریک نے یا نا؟ ایہن چپ اوخہ بھاز۔ ہو نا؟ نہ ماشاءاللہ، ایک ہزار اسکا نی بسس بیٹھک اسکا، کس نے دوٹی ایرک نے پین، دا کسر امر اندازہ مس نے گڑا؟ دا دکان آ وا، دا دکان مچہ ہیمونے، ہندا دکان آ بھی کاو، لٹے تینا ہرفیوہ دکان آ کاو۔ ہو۔ مچہ ہیمونے دکان، مرے مچہ۔ ہو۔ ہلو، جی ہو۔ وخت جک کس۔ لٹے تینا ہرفیوہ گڑا کاو۔ واہ حافظ صاحب، واہ۔ اچھا، او حوالہ غاک مسو۔ دا وہاب نا دکان آ کائک، دا وہاب نا دکان، دا چائک ہم دا، جی، خواجہ۔ جی۔ پین حافظ صاحب ہندنو گڑا کہ، دہنکہ داسہ کال ءِ کریس، نن حیران مسنر۔ کہ دا نمبر ءِ خلکس۔ پین انت ہندنو ارے کہ بندغ خنے حیران مرے کہ بھئی دا حافظ صاحب دا گڑا تیٹی مہارت تخک۔ ہم کیرے نیو سٹی ءِ بس دا کا، پھرا اے جاگہ تے کا، دا اے کیمرہ جاگہ تے کا، ای پنجا کا دے نہ یکو۔ ہو۔ تو دا بھی حیرانی نا ہیت اریر نا۔ یا نو؟ صوبے شام چاسہ؟ جی، ولا شام دے کیہی لنگا، گڑا شام مریک نا۔ ہو۔ تو جی پارے شام۔ اسہ شعر ئسا بنگو، دے کیہی لنگا، عظیم جان نا بنگوسے ریڈیو آن بنتا ویسر۔ جی، بالکل بس چکا ہو نا، عظیم جان نا بالکل بس تو۔ ہرا شعر تا سما، پاوہ تہ؟ پہ دے کیہی لنگا، ولدا بس شام، ہوغفوکا۔ واہ، زبردست حافظ۔ نہ، شام واقعی بس، شام بس ولا غم مریرہ بس، ولا خاچک ولا آرام کپک۔ ہاں، یہ تو ہاں، عظیم شاہ والا غم ہی سنی دا کن تے۔ ہر کس نا مری، اسہ خوش مری، اسہ غم مری، تو وہی غریب ہے۔ ہمو دے او شاعر دے جا دیری۔ ہاں، او شاعر درد سست چاوا۔ جی، ہمو وجہ، او تو او خوش شاعر منی کتو، تو وجہ ایک ایک خوش مریرہ۔ اچھا، حافظ صاحب، نی شاعری کرینس کتنس؟ ای شاعری وخت اس کیوہ، گیرام کیوہ دا زو۔ نہ، او تو امر مطلب ہندنو شاعری اس کہ ہرا نے یاد ءِ، گنگنائفسہ تہ، دوست نے۔ دا او نرتوک دا گیرام کیوہ، ولدا کینہ انت آ گننو، ولدا یاد کینہ تا، ولدا گیرام کینہ تا۔ بیت اس یا نعت اس۔ بیت امر یاد ارے نے، نعت ہندنو ہمیشہ شعر اس انت پیش کرے۔ کمال نا۔ او، بالکل، بالکل۔ دافتے کو سیڈا۔ دا حال احوال مرو حافظ صاحب تو باقاعدہ طریقہ۔ بیت اس ننے۔ بیت، میں تا یہ گیرام کر ٹپ پر ہاں، نو مستانا۔ چنکو۔ چنکو نعت اس۔ او۔ جی ہو۔ واہ، واہ، سنگت آتا تو جلتے اٹھ پر گیرام کر۔ ہاں، صحیح ہو، ہاں۔ سنگت آک تینا ٹسر تو۔ امرو۔ ٹیٹو۔ ہاں، ٹیٹو، ٹیٹو۔ مزہ مننگ ٹی دا۔ حافظ، اچانک اس نے یار رنگ کی۔ نی امر چاس دا؟ نی فلان، اودے امر چاس، یعنی کہ نے تو مالو آن ہیت کتنے، مالو آن نے آ نمبر تہ بتنے۔ بابا، ہیت کریٹ تو دا 20 سال مست دا تو ہیت کریسس، کننگ چاہس۔ جی ہو۔ نا جاگہ است ٹی اس نا مقام رادے، نا ہوش چپ اسک نا صنم گدرینگا، بتویس نی اقرارا نا قسم گدرینگا۔ ننے پھل اس دو بتو ہچ دا ہتم گدرینگا، بتویس نی اقرارا نا قسم گدرینگا۔ واہ حافظ صاحب، واہ، واہ، واہ۔ دا تو عیسیٰ جان نا ماشاءاللہ شعر اس بہترین وڑ اٹ ہندن بنفیس کہ اسل بہترین آواز اٹ، سریلی آواز اٹ، اسل ننے بھاز دوست بس۔ دا وخت اس خلیس تینٹ یکہ مریسہ او؟ ہندا شعر کنے بھاز دوست ءِ، بالکل۔ او نا؟ جیو، جیو۔ اچھا، پین ہرا فنکار آتا شعر گڑاس بریفنگ ءِ گنگنائفسہ؟ بس کنا شعر ہندادے، گڑا پین خبر اف کو یعنی خواز۔ عظیم جان نا ہمو پاریس داسہ دیکھی ہم، ولدا دے چاند بس شام ہوغفوک، اچھا مخفوک آ پاریس۔ ہندادے مچہ انت اس کوا؟ اسٹ دا، ایلو جمعہ خان نا اسہ شعر اس نا۔ مستانہ نا بنگس دا ورنا؟ کہ اونا شعر دادے نا پائے: تینا صورت داخہ سینگار کپہ، سیوا سینگار آن است خواہانے۔ تینا صورت داخہ سینگار کپہ، سیوا سینگار آن است خواہانے۔ قربان مریوی خدا نا پن آ۔ واہ۔ قربان مریوی خدا نا پن آ، نا جوڑینک ایہن رنگ لاہیانے۔ واہ۔ تینا صورت داخہ سینگار کپہ، سیوا سینگار آن است خواہانے۔ ماشاءاللہ۔ اوٹی بہ دنیا نا بھلا ءِ، نا جوڑینک سلام کیوہ اللہ ءِ۔ واہ۔ اوٹی بہ دنیا نا بھلا ءِ، نا جوڑینک سلام کیوہ اللہ ءِ۔ واہ۔ ارا نا، نا حسن است ءِ کنا لوڑانے، نے فارغی اٹ رب جوڑانے۔ اوہ۔ پرواہ کپک نا او پیارا، پرواہ کپک نا او پیارا۔ واہ، واہ۔ ارا ہیت بنو اینو بہانے، تینا صورت داخہ سینگار کپہ، سیوا سینگار آن است خواہانے۔ واہ۔ جی، ہندادے۔ واہ حافظ صاحب، واہ، زبردست، ماشاءاللہ، بہترین گانا ننے بنفیس۔ جمعہ خان مستانہ نا اسکہ دا؟ جی ہو، جمعہ مستانہ نا۔ جمعہ مستانہ دا بنگس، بیچارہ دا دنیا الا۔ جی ہو، بالکل، جی ہو، جی ہو۔ بھاز جوانو فنکار اس اسکہ، لیکن اور شیک اوتا داسہ پن ءِ تہ زندہ تخانو۔ جی ہو، جی ہو، بالکل، بالکل۔ انسان جوانو کاریم اس کیک، محنت اس کیک تو ہمیشہ سدا کہ ارے پن تہ زندہ مریک، ہاں؟ جی ہو، جی ہو۔ فن یعنی ہمیشہ زندہ مریک، گڑا ہمونا وجہ آن اونا اودے یات کننگک۔ داسہ جمعہ مستانہ اسکہ، جوانو فنکار اس، ننا جھالاوان نا خلقی ءُ شاعر اس، داسہ شعر ءِ تہ نی خلکس ہمسوچ کہ اونا پن ءِ زندہ تخاس۔ جی ہاں، بالکل، بالکل۔ پین جو، اچھا، دا دنیا الا، نے اخس افسوس مسکہ تہ؟ بالکل، افسوس تو مریک الا، جی ہاں، جی ہاں، بالکل۔ انتئے ہر کس ئے ہمو کنڈا ہنوئی نا؟ کل ہنور جی، بس بندغ یات کیرہ، نمے بایدے ننے یات کبو، نن حافظ آ بندغ آتے، یہ دنیا غا ہنان، تو دا نما فرض جوڑ مریک کہ ننے یات کبو۔ حافظ صاحب، بس بندغ انسان ءِ کہ ارے موت آ پد تو ضرور یات کیک، لیکن زندگی ٹی بھی بندغ کوشش کے ملے تو تا، یات کے تہ، مل تولی تا تبینے مزہ کپک گڑا۔ بالکل، ہمو بھاز جوان ءِ، بھاز جوان ءِ۔